Mơguah anai Jrai New Free, anai abih bang mơguah ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai jing lơ pluh mơguah ah, kâo khăp pap abih bang ih sĭt lăng kơ mơguah mơdah. Mơnit anai lĕ yua dah ƀu lĕ ƀuh lŏm ta kơ tơlơi Yuan lĕ tơ̆k wơ̆t ană ƀôn sang Dêga ta lĕ ră anai ta tŭ čŭp jơlan lu tơpul lu anih mơguah. Anŭn yơh, mơi mơtăk mơtăn kơ mơguah khua mơduôn ƀôn sang anih tơjĕ, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Thái. Abih bang bruă hlâo ta kiăng hmư̆, hlâo ta kiăng tui, hlâo ta kiăng lăng, abih bang pơñen hlâo mơguah. Yua rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk nao hăng tơlơi plư, rơnŭk ta anai nao hăng tơlơi ƀlŏr. Anŭn tơlơi tŭm klum lĕ, tơdah ih hmư̆, ih tơdah sa čô mơnuih tui sem bruă kơđi čar. Ih lăng tơlơi pơhiăp ñu, dah ñu hiăp tah pô adih, dah ñu lĕ pô anai djơ̆, pô adih ƀu djơ̆, pô anŭn, pô anŭn ih anăm nao. Yua dah hơget lĕ, tơlơi anŭn kơnơ̆ng ñu pơrai đôč. Tơdah mơnuih ta djă bruă kơđi čar, ta kăt pơkah pô adih lĕ pô anai mơ̆n, brơi ta sa ai, thâo tui duah tơlơi gum gôp. Anŭn yơh bruă anŭn tơlơi jing tui, hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn Dêga ta pô mơ̆ng đưm đă hlâo adih lĕ. Anŭn kơ mơi hmư̆, mơi dŏ tơlơi hơlan anai ayŏng adơi mơguah, plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ mơi lu kơ tơlơi rơngot mơ̆n. Mơi hmâo mơ̆n tơlơi rŭng, hmâo mơ̆n tơlơi rơngot, rơngot, rơngot ayŏng adơi ƀôn sang mơguah khua mơduôn ta lĕ. Čô pơđĭ mă čô, čô pơđĭ mă čô đôč. Samơ̆ yua hăng tơlơi đaŏ ră anai, ih ƀuh rơnŭk ta anai. Ơ, ñu nao kơ ñu nao, đa nao công lý. Đấu tranh với công lý đa. Hiư̆m pă arăng pia công lý đa ta thâo. Sa, dua. Dơ̆ng lĕ kơ dơ̆ng, mơi nao hăng tôn giáo đôč. Hlâo, mơi nao hăng nhân quyền. Anŭn ta ruah mơi yơh, tơlơi công lý với tôn giáo nhân quyền anŭn ƀĕ. Tŭ yua kơ ta pô. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta mơ̆ arăng lĕ công lý anŭn ta ơ kơ tơlơi công lý mơ̆n. Hă anai lĕ cộng sản mơguah. Pă anai ñu mơ̆ tŭ. Mi ñu mơ̆ tŭ. Mơ̆ng quốc hội Mi ñu mơ̆ tŭ. Samơ̆ ñu tŭ lăng tơlơi ta đấu tranh đa hiư̆m pă. Bruă ta ñu ủng hộ. Pơ ih nao công lý ta ñu ủng hộ, ta djăp mơnuih ủng hộ. Kiăng tơlơi tŭm tŭm đơ. Tơdah ih hmâo khua ih pô leh, lŏn ala ih pô kual kual hơjăn leh ih nao kơ tơlơi công, công lý djơ̆. Pơ ră anai lŏn ta arăng tŭ, tŭ juă. Lŏn ala ta abih, khua mua ta arăng bơjing leh. Ta dŏ nao tơlơi công lý dơ̆ng mơ̆ mơguah. Ta hmâo nao tơlơi công lý. Ră anai lĕ ta nao hăng tơlơi nhân quyền. Quyền tự quyết kơ ta pô. Anŭn mơguah. Ơ. Yua anŭn pap ñu mơguah. Anŭn tơlơi quyền ta tự quyết kơ ta pô anŭn lĕ. Tui hơdră ñu mơ̆ tŭ mơdră ñu plư ƀing ta mơ̆ng hiến pháp, mơ̆ng bộ luật dân sự tơ ñu. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát, dân tự quyết. Anŭn yơh, samơ̆ mơ̆ng hră ba đôč ñu mơ̆ brơi ta ngăn sĕ anŭn ôh. Yua anŭn lu mơguah khua mơduôn plơi pla, đa lĕ kơ mŭt pôl anai lah, mơ̆ hră ba. Đa, đa, đa lĕ bruă anai lah djru kơ ta, samơ̆ brơi ta lăng. Bruă tự quyết đa yơh ta tui duah tui lăng ayŏng adơi ƀôn sang. Yua dah lŏn ala ta rơmă, ta hmâo leh lŏn ala ta, răp tŭ mă leh. Pơ ƀing Yuan khua ñu hmâo leh. Ñu tui duah hăng tơlơi yua công lý đeh. Kơ tơlơi tŭm tŭ tơ ñu. Pơ ta, ta mơnuih tuai lĕ ta kiăng ta lĕ phun phun pơ lŏn ta nao kiăng công lý hăng ñu đa jing lŏn ta pha hrăm ñu. Anŭn yơh tơlơi tơña kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta. Đa đa dơ̆ng lĕ kơ mơi ƀu thâo bruă kơđi čar ôh, mơi tơlơi đaŏ đôč. Pơ tơdah tơlơi đaŏ, yua hơget ih kiăng ngă hmua. Tơlơi đaŏ lĕ. Pap ñu mơguah. Tơlơi đaŏ lĕ ñu nao hăng tơlơi gah mơngăt. Ih đaŏ hiam klă mơngăt ih tui nao pơ anăp Ơi Adai. Samơ̆ mrô sa lĕ ih ñu lĕ đức tin hành động. Hơget ih hành động. Tơdah ih đaŏ hiư̆m pă hành động. Yua dah ta hơdip lŏn ala ta hmâo kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ta hơdip hmâo ia mơñum, hmâo asơi huă, ta hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ih lĕ kơ hơdip ƀu kiăng ƀơ̆ng huă, ƀu kiăng kơ ta hơdip kơ mơyang leh, ta djai leh anŭn. Bơngăt ta nao Ơi Adai leh. Anŭn ta đaŏ. Anŭn anai pơhiăp tŭm klum abih bang pơhiăp anŭn ñu kơñăm nao kơ tơlơi hmâo bruă mă čar đôč yơh. Bruă mă tơlơi gum gôp, nao mă bruă kiăng kơ hmâo kơ ngăn, nao djru pô ruă tuam, djru ƀing ƀun ƀin, djru kơ tơpă tap kiăng krê lŏn čar pô. Ih ƀuh. Tơdah ƀu hmâo asar ih anai, ñu ƀu hmâo bơngăt leh. Tơdah ih hmâo asar ih anai, ƀu hmâo bơngăt leh. Hmâo yơh bơngăt, hmâo asar đôč đač. Hmâo asar hmâo bơngăt đôč đač. Yua dah abih bang ñu khŏm nao bruă. Yua anŭn mơi dŏ pơmĭn pơñen grăp hrơi mông, kơ mơi dŏ tlaih čun kơ tơlơi yet lĕ đa mơ̆ ƀă. Mơi pơmĭn lu mơnuih ană ƀôn sang Dêga ta lĕ. Ih ƀuh. Tui phung gŏp kơ juăt. Mơi krư̆ gŏp năm ha dih. Ta nao kông lĭ yơh, yŏng ah, ta nao kông lĭ yơh. Ư, lĕ kông lĭ ƀu hmâo pô hlơi ngă kơ ta ôh, ta nao mơ̆ng ñu yơh. Tơlơi phiăn, ta hrăm tơlơi phiăn. Kơnuk kơna Yuan ƀu dưi ngă sat kơ ta ôh. Ta hrăm bộ luật dân sự ñu. Yuan anai ñu huĭ ƀu mă ta hrăm bộ luật dân sự. Tui ta lŏn čar ta pô. Anŭn kâo lĕ kơ ñu pap ñe wĕ, pĭ păng prŏ tơdah ih nao bộ luật hrăm ñu, hrăm tơlơi phiăn luật dân sự ñu lĕ. Kơ tơlơi kông lĭ ñu lĕ, ih ƀơ̆ng kơ ñu, yua hơget lĕ. Ñu hăng ta lĕ phara, yua lŏn čar Yuan ñu hmâo lĕ, ñu gŏ lŏn čar ta. Hơnai ñu kiăng yap tăt ta ñu brơi ih hrăm tơlơi bộ luật dân sự, bộ luật ñu yua kông lĭ, tơlơi tŭ tư̆ mơdơ̆ rŭ. Samơ̆ ih kiăng mă lŏn čar ih pô anŭn ƀu dưi ôh. Ih ƀơ̆ng. Yua mơsĕ tơlơi anai ñu răk mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn tơm hiư̆m pă. Lu ñu lĕ yŭng ană ƀôn sang ta. Tôn giáo, công lý, với nhân quyền. Ih ƀơ̆ng. Tơdah ta lăm mâo, pơñen anai mâo kâo kha phŭn glăm jơdih ta lĕ djơ̆ yơh. Čơ anai yơh ƀôn sang kăt yơh. Pĭ păng prŏ. Ta ƀuh tơlơi anai lĕ ƀu găl. Yua dah lŏm ta ană mĕt wa khua mơtuan ta lĕ hlâo lu yơh tơlơi hrăm. Tơlơi hrăm anai lĕ či ƀu hmâo lĕ kơ ta pô, hrăm brơi kơ arăng đôč. Yua dah đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ñu ƀu huĭ ôh tơlơi ih hrăm brơi kơ arăng. Ñu huĭ ih hrăm brơi kơ ñu pô. Hrăm kơ ta pô anai ñu huĭ. Pă anih tơnao, pă anih tơdơi. Ta anăm wơr ôh tơlơi kơdrăp kơ ta, tơlơi pơhiăp ta. Anŭn kơ ƀuh lu mĕt wa khua mơtuan. Pơ arăng mă prăk Yuan lĕ ñu nao pă kơ Mi mơ̆n. Yua hơget ta lĕ. Ta mơit kơ lĕ hră pơtlon dơ̆ng. Yua ta ƀu pĭt ôh hră anai pơ anăp adih. Anŭn mơi rơngot mă, lĕ mơi ƀuh hră anai lĕ. Mơi hơ̆k mơak, pĭ păng prŏ. Hlơi mĕt wa khua mơtuan tơnao ta čăt rĕč ngao adih. Mơ̆m đŭm, anăm dah prŏ anŭn ur krao anai, anăm ĭt hră mơi hơ̆k mơak mơ̆ mĕt wa. Pơ ƀing ƀu hmâo anŭn ur, ƀu hmâo anŭn ur krao, kơnơ̆ng ñu thâo hiăp, anih đôč, ƀing anŭn mơi mưč ñu mĕt wa. Yua hơget mơi mưč ñu, mơi lăng ñu lĕ pĭ păng ană Đêga ta. Yua hơget arăng pơyơr kơ Mi ñu rŏk kơ Mi mơ̆n. Yua hơget ñu ƀu thâo djru prŏ ƀôn sang. Ƀuh pô adih nao gah Yuan. Pơƀuh anai tŭ kual hơjăn lĕ gah Yuan mơ̆n. Pơ ñu lĕ ƀu hmâo gah Yuan, Yuan ƀu hmâo Jrai, ƀu hmâo Đê, hmâo. Ñu nao wơ̆t ñu, ñu gah nao lăm mơ̆n. Mơi thâo tơlơi pơhiăp anai, ƀu djơ̆, mơi ƀu, anŭn, mơi thâo pĭ păng ƀing pô hiăp, tơdah ñu hil kơ, ñu lĕ mă lư, mơi ƀu thâo mă lư mă prăk pơ kơ hlơi. Tui kâo pô, kâo hmâo mă prăk ƀăt kơ kâo pô hlơi. Kâo pô anai tŭ mơdah pơđŭng asăp lĕ mă prăk kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Yua hơget kâo kiăng lĕ tơnăn. Kơ mơi lĕ dŏ tơngah lan. Mơi ƀu hmâo tơlơi tui mơsĕ kơ ih ôh, dŏ čăt rĕč ngao. Tơpul ƀai ngă prăk djơ̆ mơi bơni. Tơpul ƀai ƀu hmâo mă prăk anŭn. Tơpul anŭn mơi mưč. Yua hơget mơi tui mưč kơ ñu. Yua dah mơi ƀu thâo krăn kơ ñu hlơi. Anŭn yơh tơlơi ƀôn sang khăp yơh. Tơlơi mơdah mơtam tăn. Tơlơi yơh tơlơi Jrai New Free. Dŏ wơ̆t, ta brơi ta thâo pơñen tlâo kơtĕč anai. Ta anăm kơsŭ ôh kơ hmư̆ ôh, hlơi pô ñu lĕ mơi anai ih rê kơ mơi anai lah, mơi anai hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi bơngai lŏn čar, anăm tui. Tơlơi đaŏ, ñu pơtlaih tơpơngăt ñu mĕt wa. Tơlơi đaŏ lĕ, ñu nao tơlơi gum gôp, nao pơrŭng, nao pơdah prăk anŭn tơlơi đaŏ anŭn ih tui. Tơlơi đaŏ ƀai dŏ hơnih, nao mŭt tơma hăng Yuan, nao ngui pơtih ngui anai, nao mŭt tơma hăng Yuan anŭn lĕ. Tơlơi đaŏ ñu hmâo pơtlaih tui. Sa dơ̆ng, prăk ñu lĕ mơi anai ha rê wơ̆t, mơi anai mă prăk kơ kông lĭ, mơi anai mă prăk kơ tơlơi, kơ kar tơlơi phiăn mơnuih, mơi anai rê wơ̆t, mơi anai mă prăk. Tơlơi anŭn ih anăm tui. Tơdah ih nao hăng tơlơi nhân quyền anai, nao tơlơi nhân quyền wơ̆t, kơ tơlơi tự quyết, dân tộc tự quyết anŭn, ih tui ngă yơh. Yua dân tộc tự quyết anai yơh, pĭ păng ta tŭ tui sem mă mơ̆ thŭn 21 adih. Mă mơ̆ thŭn 75 adih truh tơl ta rŭng răng, ơi mĕt wa khua mơtuan ta, dŏ čar adih, dŏ čar anai. Yua dah ƀu djơ̆ ôh, Yuan ta kiăng tŭ kual hơjăn yơh, brơi arăng tlah kơđi ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn ta kiăng mĕt wa. Anŭn yơh tơlơi ah ƀôn sang khăp yơh mông anai hlăm jơh mông Jrai New Free, kâo khăp pap pĭ păng tơlơi mơ̆ pơhiăp anai yơh tơlơi ƀôn sang ah. Mơi djơ̆ mơi ƀuah pĭ păng ih ôh, mơi ƀuah lĕ hlơi pô mă prăk, kơ ƀu thâo čơlĕ čŏk lĕ ôh, tŭ mă prăk kơ Yuan mơ̆, tŭ mă prăk kơ arăng mơ̆, tŭ mưč mač tăng mĕt wa khua mơtuan ta, pô adih lĕ kơ Yuan, ƀuh tŭ pô adih lĕ kơ Yuan, pô ñu anai yơh, pơčŭt prăk ta mĕt wa ah. Anŭn yơh dŏ ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free, tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ră ruai, kâo pơtŭm num ôh, lĕ ƀu găl ôh, kâo khăp pap mơ̆ng abih bang tơ ih, ƀing ih ƀing lŏn tơgŭ. Rơkâo tơ ih tơ̆ng mơ̆ kah pha brơi lu mơnuih brơi thâo kơ tơlơi ră tơlơi anai. Krăp tŭ mơ̆ ƀing đŭng. Anai abih bang ƀôn sang khăp ih ah.